È walon, mi qui compte fleur, fleuiron. È fleuiron, è walon, v'la qu'avèsse au poisson. È fleuiron, è walon, v'la bèl poisson. Qu'èst trawè. Tant qu'on fleut, fleuiron, v'la qu'avèsse à vos nêrs. Après l' racloyemint èt l' disracloyemint, on va rataker nosse scole di walon. Qué scole qu'on va fé ? Li bètch-fèssî xh. Qu'èst-ce qui c'èst d' ça po ène bièsse, in bètch-fèssî ? In bètch-fèssî, ça vout dîre, par ègzimpe, mètans, deûs djins qui d'vèt lodjî dins in otèl, èt l' lét èst fwârt sitrèt. Adon, qu'èst-ce qu'i vont fé ? I vont dwârmu bètch-fèssî. Qu'èst-ce qui ça vout dîre, bètch-fèssî ? Ça vout dîre onk qui dwâme, si tièsse d'in costé èt l'ôte di l'ôte. Adon, po lès lètes, ça vout dîre qu'à l' place di prinde deûs scrîjadjes, on prind li min.me lète èt èle va awè deûs valeûrs d'après li prononçadje di chèque payis, mètans Nameur, Lîdje, Châlèrwè. Oyi. Èt l' prumî ègzimpe qu'on-z-a pris ? On chame. Ayi, comint qu'on va l' prononcer à Lîdje ? On hame. Èt à Nameur ou Châlèrwè ? In chame. Li deûzinme ègzimpe. Li deûzinme ègzimpe, c'èst ène cohe. Qu'on va prononcer à Lîdje ? Ène cohe. Èt à Nameur èt Châlèrwè ? One coche. Li dèrin ègzimpe, on va awè li bètch-fèssî xh au mitan d'on mot èt jusse ène consone pa-drî. Qué mot ? Dès bouchnisses. Comint èst-ce qu'on va l' prononcer su Lîdje ? Dès bouhnisses. Èt après Nameur èt Châlèrwè ? Dès buchnisses, dès buchnisses. Bin, mèrci brâmint dès côps. Èt à vous, ça.